Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini April ni 20, 2025, Pathian ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Tidim khuapi la dingin an timtuah zo. Myanmar ram ṭhen li ah ṭhenkhat lawng ralhrang in an kilbet. Raltlan pawl ih 125 bike ke an thlawngsak. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ah mi 24 an thi. Thailand ram ah mawṭaw cangsualnak in mi 253 an thi. Russia in caan karlak kaa colh thu an phuang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim khuapi la dingin an timtuah zo. Chin ramkulh Tidim khuapi cu kan sunmang kanmah rori in a tak ram ih kan thlenpi theinak dingah kan khuapi a simi Tidim khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin kanmah rori in kan la ding a si. Cumi hrang khalah fumfe zetin timtuahnak kan nei zo, tiah ZFU, PDF Zolen a ṭum thumnak training an ṭhehnak caanser an hman ni ah Chin ralthuam kai pawlkom pakhat si in Tidim peng sung ih hrambuntu Zomi Federal Union, PDF Zolen cun thu an suah. ZFU, PDF Zolen cun san a man zetmi a ṭum thumnak ralkap training cu April ni 11 sun ah hlawhtling zetin an tuahsuak thei thu khal an tarlang. Dothlengnak sungah hlawhtlinnak maksak thawn, nehnak thantar thawn a tlungtu Chin Brotherhood Operation pakhat a simi Chin ramkulh Tidim khuapi lak dovawknak khalah hlawhtlinnak maksak thawn, nehnak thantar zar dingah ramsung ramleng ih um duhdawttu mipi nan zate in thazaang peknak le bomnak khal kan ṭul zet. Kannih PDF Zolen telnak Chin Brotherhood, CB le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia April ni 9 sun ah Falam khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan la thei ih nehnak thantar kan zar zo. Falam peng zatein thuneihnak latu ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si zo hnu ah a tang hrih laimi Tidim khuapi lak dovawknak khal fehpi cih dingin timtuahnak kan nei zo a si. Cumi hrang khalah kan ralring ṭhepṭhep zo a si, tiah Chin Brotherhood sungtel ZFU, PDF Zolen cun thu an suah. Chin Brotherhood pawlkompi pawl cun tufangah Chin ramkulh Cintui, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet le Chin ramkulh Falam khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei zo ih anmah ih kilbetnak hnuai ah an ret thei thluh zo. Myanmar ram ṭhen li ah ṭhenkhat lawng ralhrang in an kilbet. State Administration Council, SAC pawl in an kilbetmi hmunram pawl hi ṭhen li ah ṭhenkhat lawng a tang thlang. Cu khal tuih 2025 kum ah kan laksak thluh ding a si, tiah NUG acozah caan karlak ih President Duwa Lashi La cun a sim. Tufangah ralhrang kawngsil pawl cu sunzatlaknak phunkim an ton laifang caan a si. Myanmar ram thuanthu khal ih a um dah lomi a si. Cumi cu kan zate kan theih thluh ciami a si. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in an kilbet theimi hmunram hi ṭhen li ah ṭhenkhat fang lawng a si zo. Cumi cu dothlengnak sualtu pawl ih cangvaih dan zoh in theih theimi a si. Tu hi pau dothlengnak caan kum 4 a kim zo vekin dothlengnak kan sual caan a rei zo vekin tualsung mipi pawl khal an tuar zet. Cuih tlunah Myanmar rampi khal nikhat hnu nikhat harsatnak a tong rero. Ralhrang thuneihnak paih thla thluh ding kan si ruangah dothlengnak kan sual sungah cun tualsung mipi pawl khal harsatnak tong ding an si ko. Cumi par khalah nan theihthiamnak kan lo dil duh. Kannih khal kan ti thei tawkin hmalaknak kan nei rero lai ih tuih 2025 kum sungah ralhrang thuneihnak laksak thluh kan tum, tiah NUG acozah caan karlak ih President ṭuan rero laitu Duwa Lashi La cun a sim. Raltlan pawl ih 125 bike ke an thlawngsak. India ram, Mizoram kulh a tum bik a pahnihnak Lunglei khuapi sungah Myanmar ram ihsin beunak hawltu pawl ih an kenmi 125 bike pawl cu hman theih nawn lo dingin April ni 18 sun ah bike ke an thlawngsak thluh, tiah hmunram um mipi pawl cun April ni 19 zanlam ah an sim. Hmunram um thuthang hrampi pakhat ih an phuan dan vek a si le a liamcia April ni 17 sun ah Lunglei District palik pawlkom, Mizo tlawngta pawlkom, Mizo Zirlai Pawl, MZP, Mizo Student Union, MSU le YMA pawl cun beunak hawl raltlantu pawl thlun dingmi dan le dun an tuahsak ih a thaisun April ni 18 sun ah Lunglei District palik pawlkom pawl cun khuapi sung ih um beunak hawl raltlantu pawl kentelmi 125 bike pawl cu hman awk ṭha nawn lo ding khopin an bike ke pawl an thlawngsak thluh. Mizoram kulh Lunglei District palik pawl kom pawl cun a liamcia April ni 18 sun ah Lunglei khawpi sung ihsin thawk beunak hawl raltlantu pawl ih kentelmi 125 bike pawl cu a ke an thlongsak thluh ih April ni 18 sun lawngah bike 55 a ke an thlongsak thluh. Hi bike 55 pawl hi Lunglei khawpi sung ta lawng a si. Netah khawte lam ih um raltlantu pawl ih neihmi bike ke pawl khal an thlongsak thluh tum. Myanmar ram sung ihsin India ram, Mizoram kulh, Lunglei khawpi lamah beunak hawl ral hong tlantu pawl dinhmun in 125 bike hman a thiang lo ih dan le dun vekin ramdang motor le bike pawl tolh lut a ngah lo. Cuvekin bike ke thlongsak a tongtu pawl cu dan le dun vekin zianghman thubuai an tuahsak hrih lo nain an hmin le an umnak pawl cu felfai tein an khum thluh. Beunak hawl ral an tlannak hmunram ihsin Myanmar ram ih an kir sal tikah hi bike ke thlongsak tongtu pawl cun ṭuanvo neitu palik zungah an la thei ding a si, tiah hmunram um thuthang cun an phuang. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ah mi 24 an thi. Mandalay ramṭhen Tapik Cin peng sung ih um Yi Thuat khua cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn ni 2 sung rori bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 24 hnakih mal lo an thi ih minung 15 tlun in hriamhma an ngah, tiah buaipitu lam cun April ni 19 zanlam ah an sim. Hmunram um dothlennak sualtu mipi ralkap sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun Tapik Cin peng sung ih um Yi Thuat khua cu ralhrang kawngsil pawl in April ni 19 zanlam nai 1 hrawngah raldohnak vanzam thawn bom an thlak sal. Ralhrang kawngsil pawl cun Yi Thuat khua ih petrol dawrpi cu ti hrim rori in raldohnak vanzam thawn bom an thlakmi a si. Bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo nauhak telin tualsung mipi minung 24 hnakih mal lo an thi ih minung 15 tlun in hriamhma an ngah. Bom thlaknak ruang ih nunnak liamtu pawl ih ruak kan finkhawm rero lai ih nasa zet ih hriamhma ngahtu khal an tam. A tlun ih tarlangmi hnakin nunnak liamtu khal an tam sawn thei lai. Ralhrang kawngsil pawl in raldohnak vanzam thawn bom an thlak sal kan phan tuk ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl khal duh vekin kan finkhawm man hrih lo. Ralhrang kawngsil pawl hin ti hrim rori in Tapik Cin peng sungah tu le tu ti ding rori in raldohnak vanzam thawn bom an thlak ih April ni 18 zinglam nai 10 luan hrawng khalah Lik Ciah khua cu pawn 300 a ritmi thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 13 an thi ih minung pathum in thidok nungngan in hriamhma an ngah. Ralhrang kawngsil pawl in April ni 7 le April ni 8 sun ih bom an thlakmi ah Tapik Cin peng sung ih um mawhnak nei lo tualsung mipi minung 30 tlun an thi, tiah hmunram um dothlennak sualtu mipi ralkap sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi thu ah Pyin U Lwin District Pa Kha Pha ih Information lam ṭuanvo neitu pakhat cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun linghninnak ruangah caan karlak sung kahcolhnak kan tuah, tiah thu an phuang nain linghninnak hmunram Pyin U Lwin District sung ih um Tapik Cin, Sihku, Mattaya, Mukuk peng sungah ralhrang kawngsil pawl cun tui April thla sungah ralkahnak vanzam thawn ṭum 20 tlun bom an thlak. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin an ṭong vekin zianghman tuah suakmi an nei dah lo. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu tu hnakin na sinsin le tuar sinsin dingin hmalaknak an nei ih nitin rori in dan buarternak thawn an that rero. Tualsung mipi an tuar zet lai ah bomnak lam hnakin harsatnak an pe sinsin. Linghninnak ruang ih harsatnak tong tualsung mipi an riahsiat le an mitthli a tlak rero lai ah ralhrang kawngsil pawl cun mipi an that ih harsatnak an pe sinsin. Ralhrang kawngsil pawl hin sualsuai cangvainak an tuah sinsin ruangah tualsung mipi zate dinhmun in ralhrang thawn a hlatnak ih um dingah le vanzam thawn bom an thlakmi sungin kan himtlang theinak dingah relhnak ding khur laih ding khalin forhfialnak kan lo nei deuh a si, tiah Pyin U Lwin District Pa Kha Pha ih Information ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thailand ramah mawtaw cangsualnak in mi 253 an thi. April ni 11 ihsin April ni 17 sun tiang Thailand ram sungah Sungkayan titoih puai ih mawtaw cangsualnak in minung 253 an thi ih minung 1,495 pawl in hriamhma an ngah, tiah Thailand ram sung ih kilhimnak tuahtu Operation Center lam cun April ni 19 zanlam ah an phuang. Thailand ram Deputy Prime Minister khal si in Minister of the Interior Anutin ih hohanak in titoih puai sung ih operation an tuahmi sung ih an tarlan dan vek a si le titoih puai ni 7 sungah tipang sualnak ṭum 1,538 a suak. Cangsualnak ih nunnak liam lotu district tla cu Narator, Pichi, Fuki, Yanong, Sartan le Samburi district paruk sung lawngah a si ih a dang district sungah cun mawtaw thawn cangsualnak ruangah nunnak liamtu an um thluh. Cangsualnak ruangih nunnak liamtu a tam biknak tla cu Bangkok ah a si i tualsung mipi minung 19 an thi. Cangsualnak ruangih hriamhma ngahtu a tam biknak hi Phatthalung ah a si i a tamsawn pawl cu lamzin kelkawi um lonak, lamzin ding zetnak i cangsualtu pawl an si. Hi cangsualnak hi mawṭaw thawn lawngin si loin bike thawn khal i cangsualtu pawl an si. Tipang sualnak ruangih cangsualnak kan von hliakhlai tikah zatek sungah 84.11 tiang a thleng. Cuvekin highway lamzinpi cangsualnak hi a pahnihnak hriamhma an ngah tam biknak a si i zatek sungah 44.22% tiang cangsualnak a thleng. Cuvekin khuate lamzin i cangsualnak zatek sungah 29.25%, khuapi sung lamzin i cangsualnak zatek sungah 14.29% tiang a thleng. A tlangpi thu i mawṭaw le bike thawn an cangsual caan hi zanlam nai 6 ihsin zan nai 9 karlak a si i zatek sungah 18.37%, zinglam nai 9 le minit 1 ihsin zanlam nai 3 tiang siseh, zan nai 6 tiang i cangsualnak zatek sungah 17.67% tiang a thleng. Thailand ram Deputy Prime Minister khal si in Minister of the Interior Anutin cun a pehparawtu ṭuanvo neitu pawl thawn nehsawh zetin hna kan ṭuan thei nain zuri le sabah an tam tuk ruangah tuvekin cangsualnak sungin nunnak liamtu an tamnak a si. A liamcia 2024 kum hnakin tui 2025 kum i titoih puai kan tuahmi sungah tualsung mipi hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an malsawn, tiah Thailand ram Deputy Prime Minister khal si in Minister of the Interior Anutin i hohanakin zinzoinak an tuahmi sungah an tarlang. Russia in caan karlak kah colh thu an phuang. Russia President Vladimir Putin cun nasa zet i davawknak kan rak fehpimi Ukraine khuapi lak davawknak cu caan karlak sung kan cawl lawk ding a si, tiah a sim. Hi thu ah Kremlin thuthang suahnak hmunpi pawl i an phuan dan vek a si le Ukraine ram kan do reromi caan karlak sung kah colh thu kan phuanmi hi Moscow caan her zarhte ni zanlam nai 6 ihsin Easter Sunday, Pathian ni zanlam tiang kah colhnak tuah dingin kan phuanmi a si. Minung nunnak ruat in le ei in ding nei lotu pawl khal in ei in an hawl theinak ding kan ruahsansak ruangah zarhte ni zanlam nai 6 ihsin Pathian ni zarhpi zanlam tiang kah colhnak tuah dingin kannih lam cun thusuahnak kan tuah. Kah colhnak ni hnih le zan khat sungah kannih lam cun zianghman cangvaihnak tuah kan tum lo. Davawknak siseh, hmunram nor i ralhmaisialnak siseh, meithal awn zun kha hman thang lo dingin kan ram ralkap pawl hnen khalah theihternak kan nei zo. Hi thu pawl hi Russia ralkap sungih ṭuanvo nei biktu Valery Gerasimov le kan ram President Putin tei pahnih an tonawknak khalah President Putin cun felfai zetin thu a cah, tiah Kremlin thuthang suahnak hmunpi pawl cun an tarlang. Russia President Putin cun tuvekin kah colhnak tuah ding i thusuahnak kan tuahmi parah Ukraine ram khal in in do kalh ding kan zum lo. Caan karlak sung kah colhnak tuah ding i thu kan suah hmaisa ruangah ziangtlukin nehnak kan co timi cu a fiang zet. Caan karlak sung kah colhnak tuah ding i thu kan suahmi do kalh in kan ram par i davawknak a fehpitu pawl cu khuitawk ram an si hmanah kannih lam cun in dodaltu ram hnakin a let rori in kan lehrulh ding a si. Caan karlak sung kah colhnak kan tuahmi hi hmailam hrang khalah ruahsannak a um thei. Ṭhat kan cuh lai i hnaihnoktu an um lo a si ahcun kan rampi khal a dam ding i in hnoksaktu ram khal a dam ve ding. A hleice ka sim duhmi cu Ukraine ram pawl hi an si. Ukraine ram pawl in kah colhnak kan tuahmi sung i davawknak an fehpi lo a si ahcun ram hnih karlak ah kah colhnak um lan thei dingin ruahsannak tumpi a um. Hi thu ah cun fumfe zetin kan rel fiang thei hrih lo. Kah colhnak a um lan ding le um lan lo ding cu kan ralkap pawl parah a ṭhum aw, tiah Russia President Putin ih a sim thu AP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.